أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، حبيب إله العالمين، أبي القاسم محمد، وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين وصحبه الميامين، واللعن الدائم على أعدائهم وظالميهم وغاصبي حقوقهم ومنكري فضائلهم من الأولين والآخرين إلى قيام يوم الدين. توكلت على الله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. براگانم، خوەشکەگانم، ئەی وەختدانە وەخێر. خودا ئەجر و سواودان بنویسنێد وە یاد شەهادەت ئیمام حوسەین و بنەماڵەی و ئەسحابی و ئەنساری، سەڵام خودا لەبانیان. عەزاداریم ئەرا ساحب زەمانە، سەڵام خودا لەبانی، و دوعا کەیمن لە خودا ظهوری ئەرامان نزیکەو بکەێد ان شاء اللە. و عەزاداریمیش ئەرا مەرجعمانە و ئەرا قائدمانە سەید سیستانی، خودا حفظی بکەێد. و عەزاداریم ئەرا گشت مؤمنین و مؤمنات لەبان زەوی. و عەزاداریمیش ئەرا ئیوەسە تەمەشاکەرەیل عەزیزمان، ئۊشمە پیدان خودا ئەجر و سواودان بنویسنێد لەبان ئەی موسیبەت عەظیمە، موسیبەت ئیمام حوسەین و موسیبەت بنەماڵەی و ئەسحابی و ئەنساری، سەڵام خودا لەبانیان گشتیان. ئمڕوو 13ی محەڕەمە. گشتمان زانیمن لە رووژ 13ی محەڕەم مناسبەی چە هاتی. لە رووژ دەهم زانیمن ئەو رووژەسە کە ئیمام حوسەین لەتی کوشیا و ئەسحابی و ئەنساری، برای و ئەولادی کوشیان لە رووژ دەهم. و زانیمن لە رووژ 11ی محەڕەم بنەماڵەی ئیمام حوسەین دەرکردن لە کەربەلاوە، بردنان ئەرا کوفە، بردنان وەرەو کوفە لە 11ی محەڕەم ساڵ 61 هجری. کاروان ئیمام حوسەین، قافلەی ئیمام حوسەین، مەوکب ئیمام حوسەین دەرکردن لە کەربەلاوە ئەرا کوفە. لە 12ی محەڕەم زانیمن چینە ناو کوفەوە. ئەو مەوکبە و ئەو کاروانە و ئەو قافلەی مبارەکە رەسینە ناو کوفە لە 12ی محەڕەم. ئمڕوو 13ی محەڕەمە کە خوەی ئۊشنە پی رووژ دەفن ئەو جسمەیل بومارەکە، ئەو جسمەیل طاهرەسە، ئۊشنە پی يوم دفن الأجساد الطاهرة. تا بزانیمن وەختە عومەر کوڕ سەعد، خودا لەعنەتی بکەێد، قائد جیش یەزید لە کەربەلا، وەختە ئەمر دا ئیمام حوسەین بکوشن، سەر بووڕن، و براگانی و ئەولادی و ئەسحابی و ئەنساری گشتیان کوشتن و سەریان بڕین و سەرەیلیان بەرزەو کردن لەبان سەر تیر. ئیمام زین العابدین نەخوەش بوی، نەتوێنست جەنگ بکەێد، مەعذوورە. و حەسەن کوڕ حەسەن المثناش ئەوەسە وتیمن، زەخمدار بوی ئەوەیشە، و زەید و عەمرو ئەوەیشە دو کوڕ لە ئەوڵاد ئیمام حەسەن ئەوەیشە هەم نەجاتیان بوی ئەو ڕووژە. و ئیمام باقر عەمری تەقریبەن 4 ساڵ بوی ڕووژ عاشورا. وەلە ئەو باقیان دی گشتیان کوشتنان. وەختە کوشتنان ڕووژ 11ی محەڕەم وەرج لەما دەریان بکەن لە زەوی کەربەلا ئەرا کوفە، عومەر کوڕ سەعد، خودا لەعنەتی بکەد، ئەمر دا جێشەگەی چە ئەو کەسەیلە لارو لە طەرەف خوەیانە، لە جەماعەت خوەیانە لارو کوشیانە دەفنیان بکریەت. بعض مەسادر وشێد ڕوژ 10ەم، یەعنی وەختە جەنگەگە خەڵاس بوی ئەمر دا دەفنیان بکریەت. بعض مەسادر وشێد ڕوژ 11ی محەڕەم دەفنیان کریا، بەس خوەی ئەسەحترین ڕوژ 10ەم دەفنیان کریا، ئەمر دا دەفنیان بکەن. و بالنسبە ئەرا ئیمام حوسەین و ئەسحابی و ئەنساری و ئەوڵادی و براگانی مەندن لەبان زەوی کەربەلا بی سەر و بی دەفن. چەن ڕوژ مەندن؟ سێ ڕوژ مەندن. ڕوژ 10ەم کوشیان، ڕوژ 11 مەندن و 12 و 13. حساوی بکەیدن تەقریبەن سێ ڕوژ تەمامەن وە شەو و وە ڕوژ مەندن لەبان زەوی کەربەلا بی سەر و بی دەفن. ڕوژ 13ی محەڕەم بعض مەسادر ئەلێوا ئویشد، نەقڵ کەد. ئویشد ڕوژ 13ی محەڕەم بەنو ئەسەد عەشیرەی مەعروفیگن، عەشیرەی گەورایگن و تا ئمڕوو لەلیان هەسە و عەشیرەی فرە گەورایگە. ئەفخاد ها تی و عەشیرەی مەعروفیگە و گەورایگە، عەشیرەی بەنی ئەسەد. عەشیرەی بەنی ئەسەد ئەوسا شونیان کوفە بویە، لە کوفە، کوفە و دەور کەربەلا، ئەورە شونیان بویە، لەورە مەعیشەت کردنە. فە وەختە ژنەفتن ئیمام حوسەین سەڵام خودا لەبانی کوشیایە و ئەسحابی و ئەنساری، ڕوژ 13ی محەڕەم هاتن تا دەفن ئەو ئەجساد مبارەکە بکەن، دەفنیان بکەن. خوەدان زانین، براگانم خوەشکەگانم، لە ناحیەی شەرعەو لە ناحیەی فقهەو ئنسان بسڵمان، بسڵمان یەعنی موسلم، وەختە مرد پەنج چشت واجبە گەرە وەپی بکەیمن. پەنج چشت واجبە شەرعەن گەرە ئی پەنج چشتە وەپی بکەیمن. یەکم، گەرە بشوریمنەی. یەکم واجب، گەرە بشوریمنەی. شوردن مردی واجبە، ئللا شەهید، شەهید ئیسە تیەێد بەعسی کەیمن. شوردن مردی واجبە، ئەوە یەک. شوریەت، ئەو مردنە شوریەت. لە شون شوردنی تەحنیطی کریەت وە کافور، ئەو حەفت مەسجدیە تیوڵی و ناو قەپاڵی و زرانیەلی و تک پەنجەی پای، وشنە پی تەحنیط، تەحنیط واجبە. ئەو مردیە تەحنیطی بکریەت وە کافور لە دویای شوردنەگەی. یە دو. سێم تەکفینی کریەت، کفنی کریەت وەو سێ پارچە قوماشە، مئزەر و ئیزار و ڕیدا. سیانە مئزەر و ئیزار و ڕیدا. کفن ئەو مردیە وەی سێ پارچەی قوماش خام چەرمیە پیچیەدە پیەو کفنی کریەت، ئەوەیشە واجبە. تەکفین مردی بسڵمان واجبە. یە سێ. چوارم، نماز لەبانی کریەێد. من لەپسا وە تەسەلسولەو ئەرادان ئویشمەی. لە شوون شوردنەگەی و تەحنیطی و کفنی کریا، نماز لەبانی کریەێد. نماز لەبان مردی واجبە. نماز لەبان مردی وەگ ئەی نماز خوەمانە نیە لار و گشت رووژی کەیمنەی. ئەی نماز خوەمانە سورەی حەمد ها تی، سورەی قل هو الله أحد ها تی، رکوع ها تی، سجود ها تی، تەشەهود ها تی، سەڵام ها تی. ئەو نمازە ئەیە گشتی لەتی نیە. نماز لەبان مردی نە الحمد خوەنید لەتی و نە قل هو الله أحد خوەنید، نە رکوع کەید و نە سجود کەید و نە تەشەهود ئوشید و نە سەڵام دەید. پەنج تەکبیرەسە و وتمەسەی من فرە جا و سەهلە و یەکیگ توێنێد زوی حفظی بکەد. پەنج تەکبیرە دەید لەبانی، هە دویای تەکبیرێگ قسەیگە بویچگە ئویشیدەی و خەڵاس. نماز لەبان مردی واجبە. ئەیە چوارم واجب. پەنجم واجب دەفنی گەرە بکرێت ئەو مردیە. ئەو مردیە گەرە دەفنی بکرێت. دەفن مردی واجبە. چاڵ ئەرای کەنید، نەیدەی چاڵ و لەحد و دەفنی کەید. ئیمام حوسێن سەڵام خودا لەبانی سێ رووژ مەند لەبان زەوی کەربەلا بی سەر و بی دەفن. بەنو ئەسەد وەختە لەوا ژنەفتن کوشیا ئیمام حوسێن، ئەسحابی، ئەنساری، هاتن تا دەفنیان بکەن. نەیلنان لەبان زەوی و لە ژیر خوەر و وا و تووز و مەلوموور بان زەوی. چە کردن؟ هاتن دەفنیان کردن. چاڵ کەنین ئەرا ئیمام حوسێن، وە جیا دەفنی کردن. چین ئەرا بان مەشرعە، دین حەزرەت عەباس سەڵام خودا لەبانی کوشیایە لەبان مەشرعە، لەورە هە لە شوونەی خوەی دەفنی کردن. حەبیب کوڕ مظاهر دەفنی کردن وە جیا. حوڕ کوڕ یەزید لە شوونەی خوەی لا رو ئیسە مەرقەدەگەی لەورە دەفن کریا و ئەو باقی شوهەدا کەربەلا چاڵیگ گەورا ئەرایان کەنین، گشتیان دەفن لە تی کردن. وەی شکڵە گشتیان دەفن کردن و چینە ڕیەو، هەرکی چی ئەرا ماڵ خوەی. براگانم خوەیشکەگانم، توایمن یەک ناوبڕ بویچکڵەی بوەیم وەلدانەو و لە شوونی تیەمەو ئەرا خزمەتدان ان شاء اللە. براگانم خوەیشکەگانم، هاتمەو ئەرا خزمەتدان دوبارە. فە بەنو ئەسەد، بعض مەسادر ئویشد خوەیان دەفن ئەو ئەجساد تاهرە، ئەو ئەجساد موبارەکە کردن لە رووژ 13ی محرم. بعض مەسادر ئویشد نە. ئویشد ئەوەگە لارو دەفن ئەو ئەجساد تاهرە کرد خوەی ئیمام زەین العابدین بوی سەڵام خودا لەبانی. ئیمام زەین العابدین وەل بەنی ئەسەدەو، بەنی ئەسەد هاتن مساعدەی ئیمامەگە کردن، دەسمیەتی دان، کومەکی کردن تاکو بتوێنێت ئەو حەمکە جنازە لەبان زەوی گشتی دەفن بکەت. ئەو مەوقە ئیمام زەین العابدین سەڵام خودا لەبانی لە کوفە بوی. خوەمان زانیمن، وتمە پیدان من کاروان ئیمام حوسێن رەسیە کوفە لە رووژ 12ی محرم و رووژ 19ی محرم لە کوفە دەریان کردن، رویان کردن وەرەو شام. فە رووژ 13ی محرم ئیمام زەین العابدین لە کوفە بوی. یەکی پرسیار کرد، ئەگەر لە کوفە بوی، لە حەبس و سجن ابن زیاد بوی، چە هاوردەی ئەرا کەربەلا تا بتوێنێد دەفن باوگی و براگانی و مەموەیلی و ئەنسار و ئەسحاب ئیمام حوسێن بکەێد؟ طبعا مؤرخین، محققین نەقڵ کەن ئەرامان، ئویشن هاتگە وە طەریقەی کەرامە، یەعنی وە طەریقەێگ خودا تبارک و تعالی تواست ئیمام زین العابدین لە کوفەوە باد تا دەفن باوگی بکەێد، نەیلدەی لەبان زەوی کەربەلا. وە طەریقەی کەرامە هات. ئیسە چوین، نیەزانیم چوین. خودا چەویان کوور کرد هین ئەوانە و هیشت ئیمام زین العابدین باد و کەس نوای نەگرێد، کەس نەیوندەی، کەس نەویشدە پی ئەرا کو چید و خودایش تبارک و تعالی یەک طی الأرضی خستە ژیر پای، زەوێگە کوڵەو کرد، کوڵبڕ زەوێگەو کرد لە ژیر پای، هیشتەی زوی بڕەسدە کەربەلا. ئەیە گشتی کەراماتە، غەیبیاتە، ئیمە نیەزانیمنی، بەس ئیمە زانیمن ئەنبیا خودا تبارک و تعالی معاجز وەلیانەو کل کەد تا عاڵەم باوەڕ وە پیان بکەن و ئەولیایش کەرامە خودا دەدە پیان، کەرامە دەدە پیان. ئنسانیگە لە خودا نزیکە، فرە دویر نیە لای خودا زەوێگە لە ژیر پای کوڵبڕ بکەێد تا زوی بڕەسێد. دویر نیە. ئنسانیگە وەلیگە لە ئەولیا خودا، ئیمام معصومیگە، وەجاهە دیرد، مەقام دیرد لای خودا. عموما مەسەلەی طي الأرض ئەرا بعض علەمائیش بویە، بعض علەمائیش بویە. عموما ئوشن وە طریقەی کەرامە ئیمام زین العابدین سەلام خودا لەبانی دەرچی لە کوفە و هات وەرە کەربەلا. رەسیە کەربەلا. وەختە رەسیە کەربەلا دوی مەجموعەی لە عاڵەم وسیانە، پرسیار کرد لەبانیان، وت: ئیوە کین؟ ترسیان لە بیدایەوە بویشن مەسەلەن ئیمە بەنی ئەسەدیمن و محبیمن ئەرا ئیمام حسین و خوەش ئیمام حسین توایمن و ژنەفتیمنە وە کوشتنی و ئیسە هاتیمنە توایمن دەفنی بکەیم. لە خوەیانە ئەیە یەکیگە لە جەواسیس ئبن زیاد کل کریایە لە کوفەوە، ترسیان. ئیمام زین العابدین زانست چە نیەتیانە و ئەیانە کین و ئەرا چە هاتنە، وتە پیان: رخدان نەچت، بویشنە پیم ئیوە کین و ئەرا چە هاتینە و ئەمان دەمە پیدان و من ئیمامدانم، من ئیمامدانم، زین العابدین. وەختە لوا ژنەفتن لە ئیمام زین العابدین سەلام خودا لەبانی ئیسراحەت کردن، وتن: یا ابن رسول الله، راسی ئوشیمنە پید، ئیمە هاتیمنە دەفن باوگت بکەیم. ژنەفتیمن وە مەقتەلی، دەفن نەکریایە، هاتیمنە دەفنی بکەیم. و ئیمە بڕیگیمن لە شیعەتدان و لە محبیدان و لە موالیدان، هاتیمنە دەفن باوگت بکەیمن. ئیمام زین العابدین سەلام خودا لەبانی وتە پیان: بان بکەفن وەلما تا دەفنیان بکەیمن، ئەی جنازەێلە طاهرە. یەکم چین دەفن ئیمام حسین کردن. ئیمە خوەمان زانیمن، روایات خوەنستیمنە و عەقیدەمان ئەیەسە، أنه معصوم دەفنی نیەکەێد تا معصوم نەود. معصوم نیەشوردەی و سدر و کافوری و کفنی و تحنیطی و نماز لەبانی بکەێد تا معصوم نەودن. قاعدەیگەیە، معصوم يجهزه معصوم. یەعنی ئەگەر معصومیگ بمرد، شەهید بوود، سەمخۆر بوود، بکوشیەێد، ئەوەگە تیەێد شوردەی، ئەگەر بمرد. ئەگەر شەهید بوود، شوردن نیەتواد. شەهید، ئەو شەهیدە، طبعا تەفاسیل فرە دیرد، من وەقت نەیرم، ئەو شەهیدە لارو کوشیەێد وە ئەمر پێغەمەر، یەعنی ها وەل پێغەمەرە یا وە ئەمر پێغەمەر یا وە ئەمر ئیمام یا ها وەل ئیمامەو یا وە ئەمر نائب ئیمام صاحب زەمان، ئەوە ئوشنە پی شەهید، وە شەرتیگ بکوشێد لەبان زەوی جەنگەگە، یەعنی علەما ئوشن: يقتل في ساحة المعركة. و رەسنە پی بسڵمانەگان دویننەی شەهید بویە، رەمەق نیەتی، حەیات لە تی نیە. ئەوە ئوشێدە پی شەهید. لەی حالەتە وەختە یەکیگ شەهید بوود، کوشیەت لە جەنگ مەعرەکە، لەبان زەو مەعرەکە کوشیەت، نیەشوریەت، شەهید نیەشوریەت، تەحنیتی نیەکریەت، کفنی نیەکریەت. ئەو پەنج واجبە وتمەی پیدان لارو واجبە ئەرا مردی بکەیمنەی، سیان لەلی کەفت لەبان شەهید. شەهید نە شوریەت، نە تەحنیتی کریەت و نەیش کفنی کریەت. عولەما لوا ئوشن: الشهيد لا يغسل ولا يحنط ولا يكفن. مجرد نماز لەبانی کریەت و دەفنی کریەت، بەس ئەی دو چتە. دەفنی کریەت وە کەلپەلەگەی وەریەو وە خوینیەو وە گشتی، وە وەضعیە، نماز لەبانی کریەت و دەفنی کریەت کەرامەتەن ئەرا ئەو شەهیدە. عموما ئیمام زین العابدین سەلام خودا لەبانی هات نماز کرد لەبانیان، گشتیان شوهەدائن، نە شوردن توان و نەیش تەحنیت توان وە کافور، نەیش کفن توان. ئیمام هات نماز لەبانیان کرد و یەکسەر دەفنیان کرد یەکە یەکە. یەکم جا دەفن باوگی کرد، ئیمام حسین. و طبعا مساعدەی کردن، بەنو ئەسەد مساعدەی کرد. دەفن ئیمام حسین کریا و نویسا لەبان قەوری: هذا قبر حسين بن علي قتل عطشانا. و دەفن عەلی ئەکبەر کرد، دەفن عەبدوڵڵا ڕەزیع کرد لەبان سینەی باوگی، بەعزی وشی لە شان باوگیەو دەفنیان کرد. چین دەفن حەزرەت عەباس کردن لەبان ئاو عەلقەمی، هاتن دەفن حەبیب کوڕ مظاهر کردن و دەفن حوڕ کریا. دویاوسا ئیمام زەین العابدین چاڵ فرە گەورای کەنی، ئەو باقی شوهەداگان گشتی لە ناوی دەفن کرد. مردی گەرە دەفن بکریت، مادام بسڵمانە گەرە دەفن بکریت. نیەوت بمینت لەبان زەوی، نیەوت بمینت لەبان زەوی بووی دەربچت، عەزای عاڵم بێت. نیەوت بمینت لە زەوی تا، دویر لە قەدردان، ئەسپ و خەر و حەیوانات بێنە ملیا. نیەوت بمینت لەبان زەوی تا شیر و پڵنگ و گورگ و سەگ، دویر لە قەدردان، بان لە گوشتی بخوەن. ئەیە گشتی نیەودن لە ئیسلام، نیەودن لە ئیسلام. ئەیە هەتکە ئەرا حرمەت ئەو مردیە. حرمة الميت كحرمته حي. عولەما ئواشن ئەو مردیە وەختە مرد حرمەت دیرت، حرمەتەگەی وەک ئەوەسە، نەفس ئەو حرمەتەسە وەختە زینیە. ئینسان مسلم وەختە زینیە حرمەت خوەی دیرت. نیەود یەکی ئیهانەتی بکەت، نیەود یەکی بێدە لی، نیەود یەکی غەڵەت لەبانی بکەت، نیەود یەکی بگردێ بخەدێ وەر شیر، نیەود یەکی قسەی گەنی وەپی بکەت، نیەود یەکی بگردێ فڕەی بێدە شون گەنیگ. وەختێش مرد نەفس چشت. فە ئیمام زەین العابدین، سەڵام خودا لەبانی، وە تەریقەی کەرامە هات لە کوفەوە ئەرا کەربەلا، وەل بەنی ئەسەدەو دەفن ئەو جنازەیل تاهرە کردن گشتیان و لەبان قەورەیلیان نویسان تا دیاری بودن، ئەیە قەور حەزرەت عەباسە و ئەیە قەور ئیمام حوسەینە و ئەیە قەور حەبیبە و ئەیە قەور شوهەدائە و ئەیە قەور حوڕە و ئەیە قەور فڵانە، و نویسان گشتیان و دەفنیان کردن لە تازەوە. ئجا ئیمام زەین العابدین هەم چیەو ئەرا کوفە، طبعا کەس نەزانستە پی لە ئبن زیاد و جەماعەت ئبن زیاد ئەنەهو چیە و هاتیە، نیەزان، کەرامەیگە لە خوداوە. فە بەنو ئەسەد ئەی مەوقفیانە تاریخ ئەرایان نویسا ئەنەهو مشارەکە کردنە وەل ئیمام زەین العابدینەو دەفن ئیمام حسین و شوهەدا و ئەنصار و ئەصحاب ئیمام حسین کردن. دوعا کەیمن لە خودا تبارک و تعالی و داوا کەیمن لە خودا تبارک و تعالی هەر بەردەوام بیلدەمان لەبان مەنهەج ئیمام حوسەین، لەبان خەت ئیمام حوسەین، وەفقمان بکەد کەمی هوکارە بویمن لە ئیمام حوسەین، کەمی دەرس بویمن لە ئیمام حوسەین، وەفقمان بکەد کەمیگ لە ئەخلاق ئیمام حوسەین وەربگریمن و استفادە بکەیمن ان شاء اللە. براگانم، خوەشکەگانم، وەقت بەرنامجەگەم تەواو بوی. دەس گرمەو عاسمان داوا کەم لە خودا تبارک و تعالی وەفقدان بکەد بەردەوام ئەرا تاعەتی و ئەرا عبادەتی، وەفقدانیش بکەد ئەرا خدمەت ئیمام حوسەین و زیارەتی ان شاء اللە. بویشمە پیدان ئیوەیش دوعای خێر ئەرام بکەن و بنیشنە خێر، خودا وەلدانەو.